Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, anak-anak. Hari ini kita belajar bahasa daerah Makassar ya, di kelas enam. Jangan lupa subscribe channel W.N Official. Pappilajarang Mangkasara' atau pelajaran 1. Hari ini kita akan membahas kana pasambe atau kata ganti. Kata ganti ialah kata-kata yang menggantikan kata benda. Berdasarkan kata yang digantikan, kata ganti dalam bahasa Makassar dapat digolongkan menjadi tiga jenis, yaitu kana pasambe kale tau atau kata ganti diri. Kemudian kana pasambe panjo'jo' atau kata ganti penunjuk. Dan yang ketiga, kana pasambe tampa' yang artinya kata ganti tempat. Sekarang kita akan membahas satu per satu ya. Yang pertama adalah kana pasambe kale tau atau kata ganti diri, yaitu kata yang menggantikan nama, baik yang bernyawa maupun yang tidak bernyawa. Ebara'na atau contohnya, kata ganti diri pertama dalam bentuk tunggal, nakke, yang artinya saya. Kemudian jamak, kambe, yang artinya kita. Selanjutnya, kata ganti diri kedua dalam bahasa Makassar, katte, yang artinya Anda. Kemudian kau, yang artinya kamu atau engkau. Kemudian ke'nang, yang artinya Anda semua. Dan kata ganti diri yang ketiga, ia, yang artinya ia dan dia. Berikutnya, yang kedua, kana pasambe panjo'jo', yang artinya kata ganti penunjuk, yaitu kata yang menggantikan nama, keadaan, dan peristiwa atau perubahan, seperti anne yang artinya ini, dan anjo yang artinya itu. Yang ketiga adalah kana pasambe tampa', yang artinya kata ganti tempat, yaitu kata ganti yang menggantikan nama tempat, seperti anjoreng, artinya di sana atau di situ, dan anrinni, yang artinya di sini. Adalah beberapa contoh pemakaian kata ganti dalam sebuah kalimat ya. Kita lihat contoh nomor satu, "Le'ba'ma' nakke assambayang," yang artinya saya sudah sholat. Kemudian yang kedua, "Apa nakke kisareang," yang artinya apa yang Anda berikan pada saya. Dan yang ketiga, "Ikambe pasikola linta'-lintaki ambaung." Yang keempat, "Kemaeki katte ammantang?" Dan yang kelima, "Apa nupare' ke'nang?" Yang artinya apa yang kalian kerjakan. Berikut contoh yang lainnya. Nomor enam, "Kalasa' siapa mako kau, Ali?" Yang artinya, "Kamu, Ali, sudah kelas berapa?" Ketujuh, "Ia ero' mange appasara'." Yang kedelapan, "Usarei angnginrang pulpeng agangku." Yang artinya saya meminjami pulpen teman saya. Kesembilan, "Eroka' appilajara' appare' kanre Jawa." Nomor 10, "Apa nuballiangi andi'nu?" 11, "Sengkaki' ri ballakku, Bu." 12, "Siapako sisari'battang, andi'?" Selanjutnya, contoh berikutnya ya. 13, "Siapaki' sipalampang amma'?" 14, "Naballiangi baju toana imbina." 15, "Anjorenga' ri balla'na imbina appilajara'." Dan terakhir, "Anrinni mako ammantang ri ballakku." Nah, itu tadi contoh-contoh ya. Nah, sekarang kita akan mendengarkan sebuah cerita ya. Jadi kalian harus menyimak cerita ini dengan seksama agar kalian bisa menjawab pertanyaan yang Ibu nanti akan berikan ya. Sua-suari allo kalassukanna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nilassukangi ri allonna Sannenga, tanggala' 12 bulang Rabiul Awwala' taung gaja. Amma'na nikana Siti Aminah, manggena nikana Abdullah. Toa nikana Abdul Muthalib. Nampai nitianangi ri amma'na, nammoterang manggena. Nampai 4 taung umuru'na, nammoterang amma'na. Gannaki 6 taung umuru'na, ammoterangi seng toana niarenga Abdul Muthalib. Anjo allo kalassukanna Na'bita, tau-taungi nisua-suari ri sesena umma'na. Batena tau assua-suari atau ammaudu', a'rupa-rupa tasse're-se're pa'rasangang. Nia' pa'rasangang napassamaturuki appareka kanre maudu', nia' paceramaji nakio' battu ri masigia, nia' tong appareki pattandingang siagang ri maraenganna pole. Allo iareka bulang kalassukanna Na'bita masohori ri Mangkasara' nikana allo iareka bulang pa'maudukang. Punna narapi'mo bulang pa'maudukang, jaimi nicini' kanre maudu' nierang. Anjo nikanaya kanre maudu' iamintu baku' nibonei kanre songkolo' iareka berasa' na ka'do' minynya'. Ka'dokanna jangang sanggara' nampa nibelo-belo bayao le'ba' nikasumbai. Singkamma tau acciniki anjo kanre mauduka te'ne ngasengi pa'mai'na. Barang kammai apa napila' mange tau pila' nasuara'ja allo kalassukanna Na'bita, napila' katambaja tappatta mange ri Karaeng Allahu Ta'ala. Di sini ada beberapa kosakata yang kalian harus ketahui dalam bahasa Latin, lontara, dan artinya, ya. Sekarang kalian perhatikan tabel berikut. Assua-suara' yang artinya beramai-ramai. Assua-suari meramaikan. Allo kalassukang itu artinya hari kelahiran. Tianang artinya hamil. Nitianangang dikandung, nilassukang dilahirkan, kanre maudu' nasi maudu, songkolo' nasi tumpeng, ka'do' minynya' tumpeng yang dibumbui, jangang sanggara' yang artinya ayam goreng, bayao nikasumbai, telur yang diwarnai, a'rannu-rannu bergembira, dan pannurukiang yang artinya panutan. Baiklah, hari ini materinya sampai di sini dulu ya.